Oniktlamik okse amostli. Oniktlamik okse. Tlen amostli? Se itoka, este, El Evangelio Escondido. Oh, yo titlami. Kema, kema. Tlen otiksalo? Ah, no, miak, miak, este, miak tlamantli itech teotlaneltokilistli. Kema. Huan nelmelahualistli, miak, este, miak teotlaneltokilisme kipia, pues, yehua kijtohua kipia nelmelahualistli. Nochtin kijtohua kipia nelmelahualistli. Huan nehual amo nikneltoka, tleka nehual nikpia nonelmelahualistli itech notlakahuapahualis. Masehual nelmelahualistli, nahua masehual. Nahua, melahualistli ke? Teo, religión, teotlaneltokilistli, la creación. Nehual nikajsikamati ipan totlakahuapahualis, teotlaneltokilistli, nikita okachi katki nel melahuak, tleka toTeotzin Tonaltzin huan tlaltikpaktli omonamikti ipan 20 tonali itech mestli marzo. Aha, non tonali omonamikti toTekotiotzin huan toSihuatiotzin. Kema. Huan non tonali omixihkatik tlaltikpaktli, y ese día fue fecundado la tierra. Akin itoka inon pili tlen? Ipil toTekotiotzin huan toSihuatekotiotzin okichijkej se pili tlen axka motokayotia Huitzilopochtli. Huan okachi nikajsikamati, okachi. Huan okseki teotlaneltokilisme amo nikita, amo isemajia totlakahuapahualis, okachi kipia papalotl. Aha. Teotlaneltokilisme koyome okachi kipia papalotl. Nikita, nikajsikamati okachi ipan totlakahuapahualis okachi kipia nelmelahualistli. Aha, onimitzili, nimitznonotzaya itech teotlaneltokilistli. Itech koyome teotlaneltokilistli. ¿Cómo? Itech kaxtilian, itech koyome, itech cristianos. Ah, no, ka nikita kipia miak papalotl. Kipia miak papalotl. Tlajtohuan itech tlen yehua kinpaktia, nikita ke amo kipia nelmelahualistli. Amo, amo, yehua san kimachilia huan amo kiitan. Lo sienten, pero no lo ven. Huan in azteca huan nochi nikan tlakahuapahualistli kiitan, kiita huan kimachilia. Lo ven y lo sienten. Ah, nikan totlakahuapahualis kiita huan kimachilia. Huan nikan tlakakoyome, teotlakakoyome, san kimachilia huan amo kiitan. San kijtohuan tlen kimachilia, tlen kimatisneki, san kimatisneki, quieren saber lo que, sus ideas. Aha. Nikneltoka, temastiani, yehuan kineki kiitan itech milagros, itech magia. Aha. Amo melahuak, no. Tlamachilistli, tetlamachilistli, pensamiento de humano. San tetlamachilistli. Temastiani, nikneltoka Jesús okatka san se tlakatl, amo okualtiya keme patlani, keme tlakuepati. Amo, amo, amo. No. Se tlakatl. Kema. Tlen kimatiya. Miak nelmelahualistli. Kema, temastiani. Kema, kema, kema. Yehuan, onkan katki in papalotl tlen kitlatia inelmelahualis. Aquí está la mentira porque esconde su verdad. Okitlati catolicismo, cristianismo, okitlati miak, miak itlajtol Jesucristo. Porque nikita tlen kijtohua Jesucristo, tikpia ipan totetlalilis. Kema, temastiani. Nikita katki nel melahuak, nel melahuak. Tehuan tiktlasojtla miak temakixtilistli. Nosotros amamos mucho la libertad. Huan Jesucristo noijki okitlasojtlak miak temakixtilistli. Tikita kuali melahuak. Huan miak tlamantli okitlatijkej in cristianos. Escondieron muchas verdades. Kema. Kema. Temastiani, axkan nikualtis nikita tlen ijkuak kaxtilan tlakame ajsikon nikan ipan nin tlaltikpaktli, temastiani, tinemiyan, tinemiyan amo isemajia yehuan, temastiani. Amo, amo. Huan tikpian okachi miak teoneltokalistli, temastiani. Kema, kema, tehuan otikneltokaya. Huan tehuan otikneltokaya toteotlaneltokilis, tleka otinejnemiya isemajian semanahuak, otinejnemiya ipan itlanahuatil, iluikak tlanahuatili. Los planetas, temachtiani. Kema, kema, ken omoliniaya, huan nochi tehuan, huan nochi otikajsikamatia, lo comprendíamos. Kema, temachtiani. Nochi tlen mochihua ipan iluikatl, moteixpantia ipan tlaltikpaktli. Kema. Todo lo que sucede en el cielo se manifiesta en la tierra. Tlanahuatili iluikatl, moteixpantia ipan tlaltikpaktli. Sí. Melahuak. Ajá. Ika non nikneltoka. Yehuan kineki tomin. Melahuak, temachtiani. Kineki tomin, yehuan techkayahua. Kema nesi, este, teopixtli papa, los papas, amo nikinneltoka, tehuan miak tominyojke. Yehuan chantin okachi kuali, okachi, temachtiani, kuali, no, huan kipia miak tomin. Huan masehualtlakame, temachtiani, ipan altepeme, no pues, amo, nohuiyan. Kenin chantin, temachtiani? Amo kuali chantin, tlen amo kuali chantin ipampa tlakatominyojke, tleka techkuilia nochi toteki. Nos quitan todo nuestro trabajo. Ika non amo kuali tinemi. Huan ichteki? Ichteki yehuan. Techichtekilia, nos roban. Kema. Techichtekilia toteki. Ika non amo kuali tikate. Nochi, nochi, nochi tlen kinpaktia, kianan. Todo lo que les gusta, lo toman. Amo kipia moral, temachtiani. Amo kipia, amo kipia mahuilistli. Mahuilistli. Ika non senka ijkuak onajsiko nikan ipan altepetl Puebla, nepan tlamachtilkali, Kema. onikinitaya temachtianime, amo kipiaya nel melahualistli. Senka otechtlajtlaksaya, nos pisaban. Keme masehuali onechtlajtlaksaya, amo onechneltokaya. Kema, temachtiani. Ajá. Kema, axkan nikualti nitlajtohua. Axan nikajsikamati, este, tlakahuapahualistli koyotl huan tlakahuapahualistli mexijka. Nikajsikamati, huan nikita, no, tehuan, keman nochantlakahuan, mis familiares, nopiluan. Nopiluan kipia miak pakilistli ipampa totlakahuapahualis. Yehuan tekitin miak. Kema. Huan yehuan tlen kitlani, Kema. kitlani ika inteki, amo kichtekin. Ellos lo ganan de su trabajo, kema, amo kichtekin. Keme nehua tlahuijki, tlen niktlani nohuaxka. Huan nimachia kuali nikatki, kuali nikatki. Amo intech moneki okachi miak tlamantli. Amo, temachtiani, okachi, amo, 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 amo. Melahuak? Melahuak. Melahuak, axkan nikual, temachtiani, tlasokamati miak.